Hello guys, Zangam Food Lover tuang account channel zang rui na mei guayna ta thuanc diu da rei. Sai tuang teme khou hei, bye bye mei tuang video so sini mai tak na tam khou ni content nang siam banai ko tuang content ko ma so bei kan khou masai guay ram ma chun bam mai ka help puni na bam mai tuang content pen the na ai la zang rui lum guay the. So mi kiu thu, hei pu hei, ang khat, ai ho kum hei mei tuang, ai ho kum ai hei, ang khat na ho kum ai hei mei tuang rap mai ni tiki support swlou mei khang ta kathai katin na sini tila tu taw lou nuhmei tuang chance khou ai ta hei sai tuang video hei phone bam hei, hei kumna nangniw guay rui na support swlou na sukri lou bam tho. Sai tuang video rui kumna cho tw bi kan khou giveaway challenge, giveaway hei sapan hei, cash katin na ni azang rui ngammei tuang capacity lung khou tipa pane hei kumna tipa namei tuang thiak hei, mei bai mha so sini kaza bai tap ta tam tuang thiak tipa pane, tipa namei thiak hei Tamenglong mei lang khang tipa rei pan hei kumna next time khou rui thu Noney Lungmei ta, Noney Lungmei, baihmei, ram rammei baihmei ni, guay ni comments lou pu ho, comments lou pu kan khou ai rui na kumna, ta, rey nimei khatmei ka thoi mak ge tiki ngammei lungc khou ni ai rui na, tipa reymei tuang, tipa khatmei tuang luai ta list down lou, list down lou tam bu khou rui na, kaganv chamei ganv na zau na ni ai tipa dat pane, tipa dat pu kan khou masai guay rui na, chataw nang Tamenglong khou bam mak khe ki lataw trap mak khe twna pam ni ningmei nuh hei kum sini, hei khang ti rap mak khe next time khou, ready khou bam ho, next time khou ai ni kaina lang ki nangniw bam khou kaina tipa ngam khang karam bam e kumna sai tipa nunc thiak kum pa cho bi kan khou hei, ta ka Tamenglong bazar khou hei kabam kha khou hei ai sian ri lou bam e, ri lou pu kan khou hei tuang video tei capture twna ka niw kalan ni tingzin zeng khou ai upload lou lap ne, upload bu kan khou nangniw guay hei video tei ready khou khwan na bam ho kumna upload kan khou direct guang a la rap tu khou ni kabam guay tei capture ri ri na ai tho lou lap ne kumna thaku dat mi ta update sw dat mi, sw ku dat mi ta mei guayna rigun na machun na khwan ho kumna tin na de atuang ngammei tuang capacity lung khou tiku pan hei kumna masai guay rui na swan chet ni support lou bam ka tei sw ku lou lou dat pa tho hei kumna tau tiku lamei hei edit sw, tau hei tau pu video hei tau tiku hei tiku pa khou nangniw guay rui na ready khou bam ho sai tingzin ni ai video update sw dat mi ta khwan na ready khou bam ma tiku rap nangniw la tarap tu khou ai tu sana kep than tiat de tiku lou pan hei kumna nangniw pammei friend circle, relative guay khou hei tuang video hei share sw ku lou lou pa tho, share swlou mi ta rui na, hei tu ata ni pai na, motivate lou the hei kumna, kumna ai rui ni nga, kumna kaloi loi na tan kai de ngam khang kumna nangniw rui kaheu hei ta pu video hei ni share gay na view gay na phang ngam khang swlou ho mei tiki ai hei pu video hei view reu na phang, like hei phang reu tu phang khou ai ningmei tuang karapmei tuang de wun tang ngam mak rap pu kan khou, ai tan ni sw tap ngam makmei tuang ni nai hei kumna zeng khou rui nangniw guay tuang kung kamei ganv tei khai kai palou na zau lou bammei tei kumna masai guay nang ni share sw ku lou lou pa tho kumna nangniw guay tau hei Tamenglong bam mu kuan chini nangniw pammei bammei guay ni share lou ti tho kumna bammei guay ni share lou ti tho kumna next time khou kaniw ni kum hei tuang opportunity hei guang bam de, suai guang bam de azang kum rui kumna zeng khou rui masai guay na share lou pa tho hei kumna tau hei pu video upload sw pan hei kumna share lou tang rap the tingzin khou the ai sian palou namei bam guay ta capture ri ri thaku ne kumna nuhmei kam zaimei lung khou karam pan hei kumna masai guay rui na share mu swlou pa tho, like, share, subscribe swlou pa tho ma, mu guay mak khe share de ho ma, nangniw pammei guay swlou pa tho ma, sai tuang tau tuang na khou luai pan hei kumna next khou ai update swmei ta rigun na khwan mak gay pa tho. Bye bye.